Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер! Бӱгӱн 18 май 2020 јылдыҥ. Мен дезе бӱгӱн университетская клиника, тиш эмдеп турган јерде, мында турум, Сенсенгассе 2 адрес. Медицинский страховка бар болзо, јаан бийик акча тӧлӧбӧй, мында тишти јазап, эмдеп алар аргалу. Мен 47 јашту, байла, мен кире јашту улуста, 50 јашка јууктап калган улустарда тиштер ӱзе кем јок, је меге пришлось мында тиш эмдеерге. Кӧрӧӧр, кандый јакшы јер. Если бы не карантин, мен мында тиш эмдеп болбос эдим. Баштапкы ла сурак мында кирген кийнинде: слерде температура бар ба? Јок. Слерде чӱчкӱриш ол эмезе јӧдӱл болгон бо? Јок. Слер бойоор дезе Италияда ол эмезе COVID-19 коронавирусный инфекциялу улусла кожо контактировать эткенеер бе калганчы 14 кӱнниҥ туркунына? Јок. Ол ондый сурактарга каруузы јок болгон кийнинде слерди эмдеер. Слер оору ла болгон кийнинде мында эмдебес дийт. Вот ондый кыскарта солундар. Бӱгӱн видеоны база ещё аткарарым слерге. Јакшы јӱрӱгер, мынайда эдигер.